अणी कारिया ने एक घंटा पहला फोन कर्यो तो अबे उदी आवा ठेकाणो कोनी अणार। कई तो अणाज लखना ती अणा कोई काम नी दे। अब देखो नी यार, कदी रो एक घंटा पहले फोन कर्यो ने अबे उदी आवा ठेकाणो कोनी। पूरा दन वोट कर देगा मारो। अरे श्यामदा, बुलायो मने? अरे बुलायो कई यार, अतरी एक घंटा पहला फोन कर्यो ने तो अबे आई रो यार, कई बात वे कई यार? एक घंटो हो गयो मने उबो उबो यार, अबे आवे, अबे आवे। राश्यामदा, थोड़ू काम ती चली गयो तो यो बाहर। अरे कई बाहर यार, थाने काम काम है, मैं कई माने के बगैर काम रहा कई मैं यार, माने काम है। अरे पर यार। अरे कई कई यार, अणीज लखना ती कोई काम नी दे थाने। अरे वाह वाह, बोलो बोलो, कई काम है? पाणत करनी है एलके थाने हगरी। हाँ कर लांगा नी, हर साल माँ कने ज कराओ थे। तो एलके इतरो है के 5 बीघा रा गहूं पाणा है ने, और वही आपणे थाने मालूम है वही गुआरी है वना रामचंद्र बा मेरे, वा पाणी आखी 10 बीघा री गुआरी। तो कई खाली पाणत ज करनी के और भी कई काम? ए बेवकूफ, मान लो जंदन लाइन साली है वंदन पाणत करजो ने, लाइट बंद हुई वंदन सारो काटो, डंडा हमारो, कूड़े आओ, खेत बांधो कड़ी, और सणा वावांगा, सणा खेत बांधजो। और मान लो कदी सब पी गयू है न फेर? सब पी गयू है तो फेर कई के काम करावांगा के? ट्राली भरांगा, ट्राली भराजो, हगरू काम, मतलब खाली पाणत ज नी। हाँ कर दांगा, पर मान लो जंदन छुट्टी चाहिए वंदन? छुट्टी तो मलेगा पर वणी दन रा पैसा माइनस हो जावेगा और कई। अच्छा तो पाणत करता तो मारे 2100 रुपया वीगो साल रो पाणत रा, है नी? पर थे आको हगरू काम कराओगा तो देजो 2500 रुपया। कई ते देजो 2500 रुपया? कि तू गणित भण्यो कि नी भण्यो है? 8वीं फेल। ओ राश्यामदा, 10वीं फेल हूँ मु। हाँ हाँ, 10वीं फेल आदमी। तेरे आवे कि नी आवे कई है? कई ते देजो 2500 रुपया वीगो, तू कई पाणी वाड़ रो के? पाणी वाड़तो तो देतो मु खाली थने 2500 रुपया कई, 1900 रुपया वीगो। 200 रुपया दन रा दूंगा, हाँ, ने महीना रा 6000 रुपया। तो रेवा दो थे, 200 रुपया दन में कई परवड़ी रू कई? अन जो मु टेंट पे जाऊँ, कम से कम दन रा 400 से 500 रुपया दे मने। वहाँ टेंट पे मेहनत कतरी करनी पड़े, यहाँ मेहनत कई करनी पड़ री? मेहनत नी करो तो सब काम आपरता वही रू कई? बताड़ो, काम आपरता वही रू कई? हाँ? तू मने हिकाड़ो करे, काम आपरता वैरू कि नी वैरू? थार ती बूढ़ो हूँ मु, थार ती पेला रो कदी रू काम कर रो हूँ, ते तो अबे मंडिया हो, 2 साल वया। हाँ तो राश्यामदा ध्यान रखो, नी पूर्वे है 6000 रुपया महीनों में, मु तो 8000 रुपया लूँ। ए नी, 8000 नी, मु 6000 दूंगा, वे ते 1 रुपयो वत्तो नी दूंगा। अरे नी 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 यार, 6000 में पूर्वे, वा मु जाई रो। रुक रुक, क्या जाई रो? म्हा कन एक और स्कीम है, जो है 6500 रुपया री। अरे नी नी यार राश्यामदा, नी पूर्वे यार, 6500 रुपया में पूर्वी रू कई? मु 500 रुपया में जाऊँ, मारे तो कतरा पैसा आई रहा भी। अने मारू काम खल्लास है, मु जाई रो। अरे एक और स्कीम है, जो है 7000 रुपया री। अबे देख देख देख, देखी ले यार, 7000 रुपया में। तो मैं भी कई दूँ नी, मु भी एक पैसो कम नी लेवा रो 8000 ती। अरे देख ले रे, 7000 रुपया में थार दादो बान सब मारे न्या, मार पीढ़ी थी काम कर रहा, सब थे न्या मार न्या। अब देख ले यार। अरे वी करता वेगा सस्ता में, मु नी कर रो। अरे वाह, चल अबे एक और स्कीम है मारे दिमाग में। हाँ बोलो। वा है 7500 रुपया री, ना थारी ना मारी, 75 रुपया में डन। वा ठीक है, 7500 रुपया महीना रा। 1 तारीख रे दन पैसो सहीजे मन नगद। हाँ भले तू थारे 1 तारीख रे दन ले, पर 30 तारीख रे पहला नी दूंगा। हाँ, 1 तारीख रे पहला 30 तारीख के जावे। 31 तारीख कौन करेगा? तो मु काल ती मंडी जाऊंगा न, तारीख लिख लीजो थारे कैलेंडर पासे। हाँ हाँ। उ कई है के कैलेंडर आखू साल भर सालेगा, अबे दिवारी ती लई दो है तो। ने डायरी तो 5 दन में खत्म हो जावे। हाँ वा, तू मने मत हिकाड़। हाँ तो वा काल ती मंडूंगा, दन ने सा देवन आई जाजो न, रोटी क्या नी, माँ घरे खाऊंगा क्या थाना ही खाऊंगा? अबे रोटी तो थन मालूम है जे हर साल मु खवाड़ू, तो एलके मु खवाड़ूंगा। ने हाँ, रोटी तो मु खवाड़ूंगा पर सा देवा में आगे पासे वही सके हो। अरे नी नी यार, चा मन फिक्स 2 बजे सा सहीजे। अरे यार, सा 2 बजे मार थोड़ू काम रे यार, 2 बजे मोटर बंद है, फिर मु 3 बजे तक दूंगा सा, जम तू है जम। सा वाते तनी धरती पे जन्म लीधो मैन। सा वगर कई जिंदगी यार। मु तो कहूँ थाने भी सा पियो सा। आको दन के सा पीता रह कई, दे दूंगा 3 बजे। अबे फिक्स, कोई नी बोलेगा, मु भी नी बोलूंगा। वाह, ठीक है। राम राम। थाने पाणत री जरूरत पड़े तो आपणे कन बंदो स्टॉक है। कदी माने यानी आदत, कदी थानवा मेल दांगा 200 रुपया दन में। चन्नाट काम करेगा। कमेंट में बता दीजो। अने अणा न्यात कई कम दई रहा है, पर थानवा और कम कर लांगा। 175 रुपया। वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करोगा तो 175 रुपया, नी तो अब 250 रुपया। वा, यो काल ती आगा पाणत पे आई जाजे रे।